Kene mo sadike, 17. Sada, dua, tellu, empat, lima, sada nai, kira. Lalu siwah, 10, sada, dua, tellu. Sada nai, sada nai. Sada nai. Oke, sudah. Iya. Jadi ndai dio pembina penasihat mendok rana langsung musik kena nola mi ketua umum, madeng musik. Ketua umum, nan, bisa nai. Ketua umum memberikan sebab penasihat. Tah boi ke duana mendok rana. Ketua umum lebbe baru penasihat. Tanggal 2. Dua, sehari betul. Kerna en dah ke marga en. Ue, ketua umum mendok rana mango. Situ pe oda masalah. Oke, jadi lias ate mo mi pulungenta, lias ate mi Tuhan. Mendahiken kene partua nami perjolo sukut ni talun. Sekaligus pemerintah Kecamatan Salak en. Bagi ma mo pemerintah betul, termasuk kepala desa dekket Pak Camat. Bagi ma mo mendahiken kene partua nami tokoh masyarakat dekket karinana marga-marga si lot i Pakpak Simsim en. Perjolo lias ate mo sipesakat taba Tuhan bagi mendahiken kene partua nami. Ibas pekiroh ndene kan undangen ni panitia mo deklarasi Rempu Pemuda Suak Pakpak Simsim en. Bagi mo merandalna partua nami merkiteken sodip ndene karinana. I podi nen nola pe tong mengido kami asa ajari kene dukak-dukakta en. Siajari dukak-dukakta en. Asa gabe boi merandal organisasi en sebagai rempu i kutanta en. Jadi mula pe mermacam bage organisasi kemasyarakatan, siharapken mo RPSPS en sebagai rempu i kutanta. Jadi i sen kupesakat kami oles metem mendahiken kene partua nami. Dalan ndene mersodip taba Tuhan, Tuhan si merkuasa, asa kita en panjang umur karinana mengula-ula. Bagi mo organisasi en pe makin mende ni tulun en. Siharapken uda tong bagasen partisipasi pemuda tengah-tengah ni kutanta. Alana i, imo kata mendahiken kami nai sebagai Dewan Pertimbangan, Dewan Penasihat, nan tambahi partua nami mo selaku Ketua Umum RPSPS. Tapi harusnya nandahi kan, Bang? Begitu partua nami. Oke, lias ate pulungenta. Lias ate mendahiken Tuhan permende basa, kerna bagasen sidari en tong kita ibere merkinijuah. Jadi i sen partua nami, cender kami. Imo pengurus Rempu Pemuda Suak Pakpak Simsim, janah idilo kami kene orang tua nami si tampak pulung ibagasen tingki en. Imo mewakili marga-marga si lot i lebbuh Suak Simsim en. Dekket pemerintah nami, dekket karina orang tua nami tokoh-tokoh ibagasen tingki en. Jadi partua nami, lot tuhu iembah kami sebagai oles kenang-kenangen, imo tudung-tudung ndene orang tua nami. Asa sehat-sehat kene ndekkah nggelluh, kade sibahan dekket sicita-citaken imo tercapai, janah ulang ke megar-megar asa lot dalan nami mengido sodip mendahi kami dukak-dukak ndene dekket generasi penerus ndene ibagasen tingki en. Imo sada rana bangku nai, lias ate, njuah-juah banta karina. Jalo ke, kami jalo gendangna. Oke mo. Oke, pergendang nami ning mengolesi nami partua nami, partuanta ma i sen. Asa wen melebihken tatak barang pe musik, depur angin i delap. Ya, foto bersama. Foto bersama. Foto bersama.